अरे, आज तो गोयरा आड़ी नी जावागा, ने न्याज करनो है रे मेरे क्या भाई ने। आ, या खाली आई गई, यहाँ बई जाऊँ। आसपास कोई है को नी, देख लूँ पेला। मामलो पूरो साफ है, कर लो फटाफट ने निपटो यहाँ। देखो सरपंच साहब, मु कह रो तो नी कि यो हांगी जावे डेली मारा घर कने, घर रे पासे यो हांगी रो, हैं? आज तो अड़ी डुंडी तोड़ दूं हूँ। मने 10 दन वई गया ध्यान राखता राखता, मैं कीधु कदी हाथ ने हवे ने कदी कदी पकड़ेगा पट्ठो। नी नी यार, या बात गलत है यार। तो न्या टट्टी जान चाहिए यार, हैं? न्या पास में घर है यार, यहाँ ऐसा गंदगी करेगा काई? अच्छा लगे कई? अरे, पर मारी बात तो हुणो। अरे नी, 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 मानो कोनी यार, बात बगड़ी जागा फेर कई। अरे सरपंच साहब, मारा कोनी तो यो हरी नी आवेगा कई। यो डेली गंदगी करीन जाई रह्यो है। आज तो अड़ी रे पड़ेगा लैटरी। आज तो अड़ी रे डुंडी भांग दूं। उठ, उठ, नी तो अबार बाटल फोड़ी ने अबार डुंडी तोड़ दूं थारी, उठ। अरे वाह वाह, तो ठीक है। अरे यार, बाटल का फोड़ी है? बाटल का फोड़ी पेली बात तो? अरे, थने हाउ बात कही रहा दादा, लड़ाई मत कर ने रवाना वई जा न्या। अड़ी रे घर रे पासे हंगवन आवेगा, कोई हंगवन देगा के थने, हैं? जा, दूसरी जगह जा, जा मलक लंबी सोड़ी जगह वई री थारे, मगरा लंबा सोड़ा वई रा, आको तराव वई रो, वान जावे, तू न्या इन बई रो कारे। अबे डरे कन्ने रो तू, हैं? तेरे लेटर पड़ेगा, नी तो अब डुंडी भांग दूंगा थारी, आई बात मन में। अबे कदी मली जाजे एकांत में, हाँ, अबार तो थे बाटल फोड़ी है, थने फोड़ दूंगा, ध्यान रख जे। देखो, देखो सरपंच, देखो दादागिरी, देखो सही। अब थे उबान था हमू यो कही रो अस्तर, ने आपड़े अस्तर करवा रोज लड़ाई करे यार यो। अरे कई आई री के तेरे मन में, हैं? नी तो फिर हमजावा माँके हिसाब से। चलो ठीक है, समझा लेना अपने हिसाब से। दोई में तो कोई मली मत जाजो थे, हाँ। सबसे बड़ा दुश्मन हो आज मारा काई। अरे हाँ जा रे, देखियो थने दादा। अरे मु तो कह रहा हूँ कि न्याज पूजा न उतार दांडी री बढ़िया। ओए नेताजी, ये नेतागिरी तुम्हारी यहीं पे निकाल दूंगा हम क्या? मुझे जानते नहीं तुम क्या? अरे साल रे, कुण मुंडे लागे अड़ी रे, उन्हें वगर हापड़ी हो तो चल। आज तो छोड़ रहा, हाँ। अबे क्या जाई रो, न्याज हूँ। अरे साल, आपने तो कुड़ाड़ी घूमी ना आवा, रहने दे ने, हंगवन दे, करवन दे, कई बात नी। चलो। मैंने डरावना है, तो मु डरवना थी कट। वो तो थड़ा रोकिल दो मने कई, नी तो आज उन्हें डुंडी भांगी भांगी रहती है। अरे नी रे, लोका भेरा हुई गया था गाम रा, 8-10 लोका भेरा हुई गया था, आपड़ा दो लड़िया तो कई वई जागा और बातें आई जागा आपड़ा रे। ए देखो, लोका रोड़ा होने दिन एक भाटा लोका वेंडा, आधो रोड पे मेल रखी यार। ले ले फेंकी दे तोकी ने, एक साइड फेंकी दे तराव में। या। ए, में पासे, पासे तराव में। ये। आ! का आवाज काई रही है? साल साल देखी ने आवा काई। अरे तू तो माला क्यों नहीं भाटा दीदी? मैं क्या मारो? मैं क्या मारो? आप क्यों मने भाटा फेंको, भाटा फेंको, हैं? आप मारो, मैं थोड़ी मारू। आपने क्यों भाटो फेंक्यो में? थाकू दोयरू नाम लूंगा रे मु। अरे थाका सामड़ा हेड़े दूंगा मु, सामड़ा हेड़े दूंगा। रपोर्ट करूंगा था दोई री नाम रे बे। मारे माथो फोड़ी धड़ावे, भाटो में दई पाड़ी मारे। अब बेटा, अबे थाके रेट निकालूंगा। यो तो हवरियो, मु पासे पासे आयो ने कलर लेन आयो ने थारा भाटो फेंक्यो, ने कलर सोपड़ा सोपड़ा कर हुई गयो माई ने। अबे, अबे रेट लिखा था। हाँ, अबे दौड़े दौड़े मारूंगा थाने, देखो सही। हाँ, रिपोर्ट करे ने कुटराऊंगा थाने, सामने अड़े दूंगा, देखो सही। वो तो हवरियो, मु थोड़ा दूर बैठो तो। अब भाटो फेंक्यो तो मारा पगा के नाइन पड़ियो। मैं तो दिमाग लगाओ अबे, माथे आवाड़ा रखना जोर के, हवरा माथे आई क्यों मारे, हैं? हाँ, हंगवान गयो तो माथे आई। अबे, अबे गाम में नहीं रहेगा, अबे पाटिया ठोक दौड़ेगा ही।